Dynnargh dhe'n dowlen hag yth eson ni dhe Garn Kenijek an prys ma, ha tyller meurgerys gans Craig Weatherhill, ev o re marghogeth war geyn y vargh meurgerys Larni omma. Ytho pyth eus y'n dowlen an mis ma? Ni a borth kov a Craig Weatherhill. Fatel o Seythen Kews Kernewek? Ha piw re waynyas Piwasow Gorsedh Kernow? Ytho yn kynsa le, den meurgerys o Craig Weatherhill, ev a verwis mis Gortheren, ha nowodhow pur druan yw. Ytho gwren ni mires orth y vewnans gans Esme Tackley. Craig Weatherhill o den uvel ha Kernow prout. Dyllys a-bell veu y lyvrow, re waynyas lies piwas, a-dro dhe istori, ha nebes romansow ynwedh. Genys veu ev 1950, hag ev o pennser ha sodhek towlennans. Dres henna, ev o gwarier peldroos hanter galwesik. Meur ahanan a wre y aswon awos y studhyansow istorek ha hendhyskoniethel. Craig a skrifas lyvrow meurgerys war hen veyn ha henwyn tyller. Craig a veu bardhes 1981 gans hanow bardhek Delinyer Hendhyskans. Nans yw seythen, res veu dhodho gans an Orsedh piwas arbennik. Tamsin Spargo yw ordenor piwasow an vledhen ma. Hwerow ha hweg yw ha Craig Weatherhill, enorys o gans Piwas Kemeneth Gorsedh Kernow, profys o ev rag termyn bewnans oberi yn avonsya an spyrys Keltek a Gernow. Pan veu res dhodho an nowodhow, ev a worthebis, “Pana varth. Marth yw genev an piwas ma, na veu gwaytys genev mann.” Kernowek ov vy, agas yeth ov vy, agas gonisogeth ov vy. An verdh a'm usyas, an nobilta a'm usyas, an dus a'm usyas, an fleghes a'm usyas. Godhesens, ha my a florsyas. Mes y teuth an estren, ev a'm lettyas. Ha hweth lacka, ow thus ow honan a'm skonyas. Lebmyn gwadn ov vy. Lebmyn difreth ov vy. Mes genowgh hwath ov vy, hag a vydh bys vynari. Drehevyowgh ow fenn, setyowgh lowena yn ow holon. Kowsowgh vy, o, kowsowgh vy. Craig o esel bewnans Agan Tavas, hag a wre kaskyrghow a-barth an yeth ha gonisogeth gans meur a nerth. Ray Chubb yw esel Agan Tavas ynwedh. Pur drist en ni a-gynsow a glewes a-dro dhe'n mernans Craig Weatherhill, ev o koweth da dhe Agan Tavas ha dhe lies kowethas arall, heb mar. Yth esa ev ow konis yn lies le, especially a-dro dhe hendhyskans an Penn an Wlas, an ranndir Penn an Wlas, hag a-dro dhe henwyn tylleryow, dhe'm brys vy nyns esa arbenniger gans moy a wodhvos a henwyn tylleryow Kernow ages Craig y honan. Ev o agan kaderyer ynter an bledhynnyow 2005 ha 2009. Hag ena an termyn mayth esa oll an bargenyans a-dro an Furv Skrifys Savonek, FSS. Ha nyns o termyn esy rag agan kaderyer. Mes ev a wrug agan gedya der an termyn na gans furneth. Wel, Craig a wrug oberi gans Peter Pool, P.A.S. Pool, ha Charles Thomas a-dro an tylleryow hendhyskans yn Kernow, ha gul lies delinyans anedhans, Chil Rond ha Kastel Chun yn ensampel. Wel, Craig re oberas rag termyn hir a-dro a henwyn le, henwyn leow, ha meur a ober gwrys ganso a wra ri skoodhyans dhe'n panel Akademi a-dro dhodho. Ha pub prys ev a wra gorthebi yn uskis dhe govynnow. Na wra ev dos yn personek dhe'n panel, mes ev a wrug gorthebi yn uskis der e-bost a-dro puptra, ha meur a skians dhodho. Wel, pub prys yma taklow tykli gans henwyn leow, ha Craig o lowen dhe woslowes orth tus arall, ha profyansow arall, neb prys yth esa tybyansow dhodho a-dro neb hanow, ha moy a hwithrans a dhiskwa neppyth dyffrans. Hag y'n diwettha panel yth esa keskows a-dro kewsel gans Craig a-dro nebes temmyn o martesen yw kavos yn y lyver a-dro dhe Pennwydh. Hag a-dro an istori ha puptra. Ha pub prys ev o lowen dhe woslowes orth an hwithrans tus erel ynwedh. Nyns esa powes vyth dhodho, hag yth esa pupprys ragdres. Da o ganso y vergh. Unweyth, fylmys veu gans ITV, hag ev ow marghogeth. Trigys o ev yn Pennwydh. Ha da o ganso klappya ow tochya Kernow dhe bubonan. Ha ri dhedha blas a Gernewek yn pub le. Brav yw agan hegedna, spladn yw agan korev. Feth ha dismygyans yw ajy, a-bervedh yw dhe entra. Welcome, gweres askorn. Gweres yw ni dhe benega ha golya. Lovely. Craig o ilewydh ynwedh. Ha meurgerys o ganso seni y Mellotron. Kernow meur dhe wir o Craig. Ev o meurgerys, estemys, ha revrons a veu gwrys dhodho. Kowr o va yn y skians. Neb a gewsi gans tan yn y golon, godhvos bras ha dynita. Dhodho ev, Kernow o yn hwir an moyha bern yn tevri. Agan Tas ni eus yn nev, benegys re bo dha hanow. Re dheffo dha wlaskor, dha vodh re bo gwrys, y'n nor kepar hag y'n nev. Ro dhyn hedhyw agan bara pub dydh oll, ha gav dhyn agan kabmweyth. Kepar dell eson ni ow kava dhe'n re na eus ow kul kammweyth er agan pydn ni. Ha na wra agan gorra yn temptashyon, mes deliver ni dhyworth drog. Rag dhiso jy yw an wlaskor, an gallos, an gordhyans, bys vykken ha bys vynari. Amen. Pur drist en vy klewes bos tremenys Craig Weatherhill, bardh an Orsedh, Delinyer Hendhyskans. Dres y vewnans, ev a wrug meur rag Kernow, hag y vernans a as toll bras yn hwir. Den skiansek, pur skiansek, yn taklow ha maters Kernow ha Kernewek o ev, ha ni a dal godhvos gras dhodho a'y ober posek rag Kernow. Kosk yn kres. Kosk yn kres, Delinyer Hendhyskans. Esme Tackley a-barth An Mis. Meur ras Esme, keskalarow dhe gowetha ha teylu unweyth arta. Ytho, mis eus passys, yth esa Seythen Kows Kernewek synsys yn-dann alhwedh ha gans Covid-19. Ytho fatel o genes ta jy? Wel, my a vynn govyn orth Jennifer Lowe, ordenores Seythen Kows Kernewek, a-dro dhe'n seythen. Pur dha dhe leverel an gwiryonedh, ha pur helergh en ni ow restra an dra ma y'n vledhen ma. Ha warlinen hepken o, dell yw res y'n eur ma. Ha pur sewen o. Ni a wor bos, rag ensampel, war Twitter, yth esa moy es 700 impressions, ny wonn ger technical rag hedna yn Kernewek, mes war Twitter hag an reach o pur, pur vras. Yth esa lies pobel a wrug kovrestra rag an hwarvosow esa ow mos yn-rag, hag an taster sessions rag Kernewek, an taklow rag dallethoryon lan, o gwerthys yn tien. Wel, ragov vy, an neppyth pur dhe les o an klassow warlinen, drefen y vos gwerthys yn nebes dydhyow, yn tien. Hag yth esa Mark Trevethan ha Pat Parry ow kul an klassow na. Dublin a gar. Karatyseno. Ynwedh, yth esa meur a fylmow, o pur, pur dha, yn arbennik martesen da genev an fylmow dhyworth an Statys Unys, gwrys gans Taliesin, ha henn o pur hwarthus ha pur dha. Pekar Mary Poppins. War folennow erel, yth esa neb bardhonegow gans Sam Brown, ha henn o pur dha dhe weles. My a dhege'm dewlagas, mes kosk na goodh, an ayr tomm ha kosel a'm omvayl gans amm, a wort war ow kroghen yn tei avel awel, usi hwythys yn-mes ha na dheg gool, an skath y'n baya mar salow ha klys, gans klappya'n tonn, na yll skant gwaya. Ha'n dowr y'm tal, ow holya an kreyth, a dreghis gans brys, mar dhown yn bos, yn grug yn par ov. Hag ystyn ow hys, byttegyns y hwonn, yn glasow difun, bos an jydh nes kepar ha'y holya, ha hemm a dybav pan ny dheu kosk yn es. Ha meur a ilow. Ha martesen, yn arbennik, wosa Seythen Kows Kernewek, yth esa moy, Benjad a wrug keskan yn tien gans lies kan nowydh yn Kernewek, po nowydh treylys dhe Gernewek, y'n seythen wosa Seythen Kows Kernewek. Ha my a goskynns ty dhe dhos. Ha dell brederav, unn tra pur posek yw, y'n vledhen ma nag esa ger vyth erbynn an yeth, nag esa den vyth ow krodhvolas a-dro dhe'n yeth, hag yth esa pubonan esa ow mires orth an folen ow leverel neppyth ow skoodhya an yeth. Wel, dell brederav ni a wrug dyski lies dhyworth an vledhen ma, ha pub vledhen yma taklow warlinen, mes an vledhen ma yth esa puptra warlinen. Hag yma lies tra ena ni a yll gwellhe rag an vledhen nessa, ha dalleth kyns, nebes kyns martesen dhe surhe bos puptra mos yn-rag, hag yma termyn dhe wul henna. Ha dell brederav, gul moy. Ni re glewas seulabrys y'n dowlen ma bos Piwas Gorsedh Kernow dhe Craig Weatherhill. Mes piw erel a waynyas Piwasow Gorsedh Kernow an vledhen ma? My eth dhe weles Bardh Meur Kernow, Elizabeth Carne. Wel, an vledhen ma ny vydh possybyl synsi solempnita yn mis Gwynngala, ytho res o dhyn ri an medalen dhe dus der an bost po, hag yma gwydhyow war an wiasva Gorsedh Kernow gans meur a taklow, kanow hag erel, tus a yll mires orth henna, hag ynwedh war Lyver Enep, Facebook. Koll bras yw hevlena na allav vy ri an piwasow dhe'n dus ha leverel keslowena dhedha, hag an gorthugher yw pupprys gorthugher marthys da ha, yeah, trist ov vy na vydh possybyl an vledhen ma. Ytho ro dhymm nebes henwyn, piw a waynyas? Mark Jenkin a wrug gwaynya Piwas Bardh Meur rag y fylm Bait. You can't just park where you like. You live in this community. Kensa Broadhurst a wrug gwaynya dew biwas, dell brederav, rag hy blog, hag ynwedh rag skrif yn Kernewek. Pur lowen ov hag enorys ov, my a dhegemeras dew biwas dhyworth Gorsedh Kernow. Unn piwas o rag ow skrif yn yeth plen, war mernans ha dasserghyans yethow, hag yma piwas kemeneth dhymm ynwedh rag ow blog a-dro an yeth ha'n wonisogeth Gernewek, skrifys yn Kernewek, hag ow blog a-dro ow doktorieth. Meur ras bras, Gorsedh Kernow. Hag ynwedh Matt Blewett, rag y ober rag Morganow, ha pur dhe les, ha pur, pur dha yw henna. Pes da ov degemeres an piwas ma dhyworth Gorsedh Kernow. An piwas ma yw Piwas Mike Hartland, a aswon bri an ilow ha kana ha donsya gwari hengovek yn synsi honanieth Kernow arbennik Keltek. My a vynn pesya an towl Morganow gans agan taves y'n termyn a dheu. An piwas ma a weres dhe aswon kowlwrians Kernewek a-ban ev yw bos diastemyes gans ogas dhe bubonan ken. Maureen Pierce a wrug gwaynya pewas rag hy ober yn Kesva hag rag an yeth Kernewek rag dres lies bledhen. Henn yw pur dha dell grysav dhe glewes orth tybyansow. Jennifer Lowe a wrug gwaynya an pewas Lowender Peran. Hag yth esa pewasow fleghes ynwedh, a nag esa? Wel, yth esa ombrofyans pur dha dhyworth an fleghes, yn arbennik, kepar ha warlena, Skol Cusgarne a wrug gul marthys da. Mes yth esa ynwedh skolyow ow kana dhyworth an fest yowynkneth yn Kresen Kernow. Ytho a vydh neb eghen solempnita nessa bledhen po neb termyn rag oll an bobel ma? Ny wonn, martesen y fydh possybyl gul neppyth, mes nyns yw travyth restrys y'n termyn ma, drefen ny wodhon ni pyth a wra hwarvos. Heb mar meur a ober yw restra oll a hebma. Yw, hag pur dha yw Tamsin Spargo, hi o skrifenyas Pewasow an vledhen ma, hag ober splann a wrug hi. My a wra gul gras dhe bubonan dhe ombrofya an vledhen ma, hag an ombrofyans o pur dha, splann, hag yma niver brassa es dell usys. Kynth esa kudyn an vledhen ma synsi solempnita An Gov yn Lannaghevran, wel, yth esa neppyth synsys, ytho ni eth dhe weles fatel o. Ottomma Sean McBride. I a's tevydh hanow a bes vynitha ha bri fur heb merwel. 1497. Lies mil a dus a geskerdhas dhyworth Kernow dhe Loundres, erbynn tollow settys gans Myghtern Henry VII. Yth esa batel synsys dhe Blackheath, mes an Gernowyon hag erel a veu fethys, ha Flamank hag An Gov a veu ledhys dre dhibenna. Kyns es merwel, An Gov a leveris y fia dhodho hanow a dhur ha bri divarow. Kovhes a veu hebma nans yw 23 bledhen pan geskerdhas bagas bras dhe Loundres arta. Herwydh usadow, bagas bras a guntel yn Lannaghevran 27ves a vis Metheven, gans keskerdh hag arethow. Dhe gov a Michael Joseph An Gov ha Thomas Flamank, hembrenkysi an lu Kernewek, a geskerdhas bys dhe Loundres ha godhevel ena dialans, Metheven 1497. Byttegyns an prys ma, bagas byghan a guntellas dhe'n delow a Thomas Flamank ha Michael Joseph An Gov. Yth esa arethow, hag yth esa kadnow kepar ha Bro Goth agan Tasow. Nessa bledhen, yma hwans dhe synsi an hwarvos heb bos tegys gans rewlys Covid-19. Sean McBride ow terivas a-barth An Mis. Dydh da! Hedhyw my a vydn pareusi tesen hevva. Wel, an resayt yw dhyworth an lyver ma gans Hettie Merrick arta, hag yma hwedhel berr a-dro dhe tesen hevva. Y'n termyn passys, y hwre gwragedh an diogyon pareusi tiskednow a desen hevva dhe worra yn-mes rag prys krowst. Ytho, an devnydhyow yw 2 beuns bleus, henn yw rag tesen vras, pur vras. Martesen ranna yn dew. Yeah, 2 beuns bleus. 1 peuns resin bian du. 6 ouns sugra. Hanter peuns blonek, ha hanter peuns amanyn. Polter pobas. Tabm holan, ha a-dro dhe binta leth rag kemyska. Ytho, yn kynsa, gorr loas polter pobas y'n bleus, ha, yep, musen tamm holan, ha oll an blonek treghys yn temmigow bian. Gorr yn bleus ynwedh. Ha rutya. Rutya gans besies. Bys yn pub tra yw kemyskys. Wel, ott. Res yw dhyn kavos bolla brassa. Ytho, my a wra gorra an kemyskans yn bolla brassa. Hag ena, peuns resin du, resin du bian. Nyns yw henna sultana po resin, mes henn yw du ha bian. An sugra. Kemysk gans lo a brenn. Oll war-barth. Hag ena, an leth. Na wra usya an amanyn na hwath. Mes an leth. Oh. Kales yw, wel, poos, an toos. Oh, yw tew. Ytho, ott an toos lemmyn ha treghys yn dew rann. Mar mynn'ta gul onan pur vras, henn yw da, mes my a vynn pareusi dew. Ytho, onan kwarter peuns rag pub rann, amanyn. So, rolya yn neppyth hirgylgh. That doesn't... Pan yw a-dro dhe hanter meusva, res yw dhis gorra an amanyn oll war dew rann yn tri. Henn yw onan, dew, tri. Wel, oll war dew rann. My a wrug gasa an amanyn yn, wel, yn howl splann, yn kegin po neppyth. Ena, gorr an rann heb amanyn kynsa. Ena war henna. Gwra rolya arta. Pan yw moon lowr, gwra an keth tra arta. Yeah, yn tri. Onan, dew, tri. Hemm yw an toos rolys arta, ha rag an diwettha prys, na wra gorra an amanyn warnodho, mes plegya yn tri arta. Hwi a yll gweles an amanyn. Unweyth arta. Rolya. Rag gul an toos a-dro dhe hanter meusva tew. Hag ena, parys yw rag gorra war plat forn. Hag yma dew kepar ha hemma. Ytho lemmyn, my a wra gul neb desin war an tesennow kepar ha hemma. Ha henn yw kepar ha roos pyskessa. Yn an roos pyskessa yma lies pysk, puskes munys. Ha henn yw styr an hanow hevva, tesen hevva. I suppose an hevva yw prys gans meur a buskes yw kechys yn rosow. Lemmyn, ni a wra neb oy warnedhi, warnodho, warnedhi. Warnedha, an dew. Onan, dew. An forn yw parys, forn tomm, a-dro dhe 200 degre. Oh, yn forn lemmyn. Gas rag hanter eur. Pan yw pebys, gwra y treghi yn rannow pedrek. Y tal bos lonek a-wartha gans linen dew yn kres. Ha fatel yw an desen? Pur dha, mes nyns yw da rag oster. Wel, yma nebes nowodhow da an mis ma rag dyskadoryon an taves. Yma asnodhow nowydh avel neb cartoon. Pes da yw genev skoodhya Seythen Kows Kernewek gans an lonchyans agan kevres bewheans Skol Veythrin, Kara Kana. Eus gaver gesys? Na veur hwath godrys. Warn keregi garona, yma'n aver goth ow kwandra. Gaver! Gwynn, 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 ya, mynn gwynn, mynn gwynn, mynn gwynn, moul hy lost, gwynn, moul hy lost, gwynn, yw yn ha hy lost, gwynn, gwynn, gwynn. Yma pymp towlen kavadow lemmyn, ha hwans yw genen gul moy a'n kana adhyskansel gwari ma kavadow y'n termyn a dheu. Yma'n aver goth ow kwandra. Gaver, du, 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 ya, mynn du, mynn du, mynn du, moul hy lost, du, moul hy lost, du, ta, yw yn ha hy lost, du, du, du. Eus gaver gesys? Na veur hwath godrys. Warn keregi garona, yma'n aver goth ow kwandra. Gaver! Ruth, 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 ya, mynn Ruth, mynn Ruth, mynn Ruth, moul hy lost, Ruth, moul hy lost, Ruth, ta, yw yn ha hy lost, Ruth, Ruth, Ruth. Eus gaver gesys? Na veur hwath godrys. Warn keregi garona, yma'n aver goth ow kwandra. Gaver! Las, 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 ya, mynn glas, mynn glas, mynn glas, moul hy lost, glas, moul hy lost, glas, ta, yw yn ha hy lost, glas, glas, glas. Eus gaver gesys? Na veur hwath godrys. Warn keregi garona, yma'n aver goth ow kwandra. Gaver! Ros, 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 ya, mynn ros, mynn ros, mynn ros, moul hy lost, ros, moul hy lost, ros, ta, yw yn ha hy lost, ros, ros, ros. Hwi a yll mires orta war'n kanel Skrin Gonisogeth Tiskennow Kernow. Gonn meur ras ha gresen ta Denzil Monk. Ytho henn yw oll an mis ma, y fydhyn ni omma arta nessa mis. Lowen ha kelton grev.